Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang đơi, ơ Khua Yang Adai. Črăn 11, mơ̆ng klông 2 truh pơ 11. Amăng sang mơnă Yôhan hmư̆ hing dum bruă Pô Kristô ngă, hnŭn ñu pơđar ƀing juăt tui ñu, kiăng kơ tơña Yêsu Khua: Ih yơh mơ̆ Pô amra rai, ƀôdah ƀing gơmơi brơi dŏ čang pô pơkŏn dơ̆ng? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ƀing anŭn: Nao pơhmư̆ brơi bĕ kơ Yôhan dum tơlơi ƀing gih hmư̆ hăng ƀuh. Ƀing bum thâo ƀuh, rơwen thâo rơbat, ƀing djơ̆ khŏng djơ̆ phung agaih, ƀing tơngil thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ, hăng Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi laih kơ ƀing ƀun rin. Mơyŭn mơak kơ pô ƀu tơhneč rơbuh yua kơ Kâo. Laih gơñu nao, Yêsu Khua laĭ kơ ană plơi pla pơtơhnal kơ Yôhan: Ƀing gih tơbiă nao pơ tơdron čuah lăng, lăng hơgĕt? Lăng phŭn bơrơbô angin pưh hă? Biă dah ƀing gih nao lăng hơgĕt? Pô pơhrŭp sum ao hơbôn hă? Samơ̆ ƀing pô pơhrŭp sum ao hơbôn dŏ amăng sang pơtao. Biă dah ƀing gih nao lăng hơgĕt? Lăng sa čô pô ba hiăp Adai hă? Sĭt Kâo laĭ kơ ƀing gih, hloh kơ pô ba hiăp Adai dơ̆ng, hơmâo čih laih pơtơhnal kơ ñu: Anai, Kâo pơđar ling jang Kâo nao pơ anăp ƀô̆ mơta ih, kiăng kơ pơprăp jơlan hlâo kơ ih. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, amăng khul ƀing pô tơkeng rai mơ̆ng đah bơnai, aka ƀu hơmâo tơgŭ hlơi ôh prŏng hloh kơ Yôhan Pô Pơñŭ, samơ̆ pô đet net hloh amăng dêh čar pơtao Adai jing prŏng hloh kơ ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Pơni đơi, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hrơi Khua tal tlâo bơyan čang, Tơlơi Mơak Klă kơ ƀing ta. Yua kơ Yêsu Khua rai. Yêsu Khua rai, ñu brơi kơ ƀing bum thâo ƀuh, ƀing rơwen thâo rơbat, ƀing djơ̆ khŏng djơ̆ đŭt jing agaih, ƀing tơngil thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ, hăng Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi laih kơ ƀing ƀun rin. Anŭn yơh dum bruă Yêsu ngă. Hăng tơlơi anŭn pơƀuh ñu jing pô pơtlaih mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar rai. Kơ yua dah Yôhan Pô Pơñŭ lơ̆m ñu arăng mă ñu krư̆ amăng sang krư̆, sĭt tơnap biă dŏ amăng kơnăm mơmŏt. Yua anŭn yơh laih dơ̆ng sĭt nik anŭn ñu pô, ƀôdah ñu pô tơña Yêsu Khua kiăng kơ pơkơjăp brơi pran đaŏ gưt kơ ƀing pô juăt tui ñu. Yua anŭn yơh ñu nao tơña ƀing pô Yôhan pơđar anŭn, nao tơña Yêsu Khua, djơ̆ mơ̆ pô, jing pô amra rai, ƀôdah ƀing ta dŏ tơguan kơ pô pơkŏn dơ̆ng. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ anŭn, ñu laĭ glaĭ bĕ, ră hmư̆ hăng Yôhan dŭm tơlơi gih ƀuh. Hăng dŭm tơlơi ƀuh anŭn, jing anŭn, ƀing bum thâo ƀuh, ƀing tơngol tơngil thâo hmư̆, ƀing djơ̆ khŏng, djơ̆ đŭt, djơ̆ čut anŭn, jing suaih, ƀing rơwen thâo rơbat, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ. Hăng biă mă ñu, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ƀun rin. Jing anŭn, ƀing ƀun rin anŭn jing lu hloh. Hăng anŭn yơh jing tơlơi pơƀuh Yêsu Khua rai. Yua anŭn yơh ta tơña glaĭ ta pô, ta tui gưt mơ̆ kơ Yêsu Khua, pô rai pơtlaih brơi kơ ƀing ta? Ƀôdah tơ̆ ta anai ta glăk dŏ tơguan kơ pô pơkŏn dơ̆ng. Jing anŭn, ta ăt ƀuh dŭm mơta tơlơi Yêsu Khua laĭ anŭn mơ̆n. Hăng ƀing ta, ƀing ƀun rin, dưi hmư̆ laih Tơlơi Mơak Klă bruă Ama Adai pơtlaih. Anŭn yơh pơƀuh Yêsu Khua rai biă. Laih anŭn Yêsu Khua kah hăng bơni kơ ơi Yôhan Pô Pơñu. Ñu laĭ, kơ yua dah ơi Yôhan Pô Pơñu anŭn juăt tơdŏ amăng tơdron čuah lang, amăng tơdron ƀlač. Anŭn yơh, ñu laĭ, Yôhan anŭn hloh kơ Pô Ba Hiăp Adai dơ̆ng, jing pô nao hlâo pơprăp jơlan brơi kơ Khua. Anai kâo pơđar ling jang kâo nao pơ anăp ƀô̆ mơta ih, kiăng kơ pơprăp jơlan hlâo kơ ih. Laih dơ̆ng Yêsu Khua laĭ, amăng khul ƀing pô tơkeng rai mơ̆ng đah bơnai, aka ƀu hmâo tơgŭ hlơi ôh prŏng hloh kơ Yôhan Pô Pơñu. Anŭn yơh, Yôhan Pô Pơñu anŭn tơ̆ ta anai arăng krư̆ amăng sang khŏp, sang kơnăm mơmŏt. Samơ̆ ñu jing pô yôm hloh, prŏng hloh. Laih dơ̆ng Yêsu Khua laĭ, samơ̆ pô đĕt net hloh amăng dêh čar pơtao Adai, jing prŏng hloh kơ ñu. Pô đĕt net hloh anŭn jing Yêsu Khua. Ñu pơtrŭn ñu pô, jing ñu ngă đĕt, ngă rin. Hăng sĭt nik arăng amra mă Yêsu Khua mơ̆n, pŏng pơdjai ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn yơh, Yêsu Khua rai. Anai yơh bơyan Khua Adai rai, ta laĭ bơyan čang. Ñu rai ngă đĕt net. Ñu rai kiăng kơ pơtlaih ta. Ñu rai kah hăng sa čô đĕt net. Ñu ƀu sem kơđi kơ ta ôh. Samơ̆ ñu brơi kơ ƀing ta thâo ƀuh, thâo hmư̆, thâo čơkă tŭ Tơlơi Mơak Klă. Ta tui gưt tui anŭn. Yua anŭn yơh, anăm huĭ ôh kơ Yêsu Khua rai hăng ta. Ñu rai ƀu djơ̆ sem kơđi ta ôh. Biă dah ñu rai kiăng kơ pơtlaih ta drơi jan hăng pran jua. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.